Республика косьмӧ зэръяс бӧрын. Шойччан лунъясӧ юркарын бара на лёка уджалісны ливнёвкаяс, и карыс веськавліс ва улӧ. Мыйӧдз тайӧ вайӧдіс и кутшӧм туйвизьясын колӧ зільны администрациялы, висьталас Анастасия Михайлова. Колхознӧй улича, аэропорт дорын, вуджны ыджыд гӧп вомӧн «Жигули» эз вермы. Татшӧм серпас тані быд во. Кар шӧрсянь став ваыс, физиклӧн оланпас серти, визувтӧ увлань. Ойдӧны тротуаръяс, туйяс, керка пӧдвалъяс да ас керкаяс. Ливнёвка быттьӧ эм, но оз удит васӧ кылӧдны. Сорокин улича, керкаяслань матыстчанін. Йӧз шуӧны, орчча Ручейнӧй улича вылын тырӧма ва трубаыс. Емвалин ойдіс канализация. Йӧз юӧртісны пеж ваӧн тырӧм улича йылысь, а мэрия жилкомхоз вылӧ ыстысьӧмӧн юӧрсӧ ӧтдортіс. Все необходимые материалы для восстановительных работ имеются. Став материалыс эм, мед дзоньтавны. Уджъяс помаласны да восьтасны канализация 17 часын. Сідз жӧ жилкомхоз вӧчас колана уджъяс, мед зэр васӧ позяс ӧдйӧджык кылӧдны. Татшӧм серпас абу куш туйяс вылын, но йӧръясын. Йӧзыс донъялӧны артмӧм серпас ас ногыс. Ну, у нас в городе не предусмотрены сливы, поэтому всегда всю жизнь плавает все. Я живу здесь уже 20 с лишним лет, и по колено бывало через площадь идешь, вода стоит. Как вы считаете, у нас город справляется вообще с такими стихиями? Нет, нет. Вчера я ехал на работу, был потоп. Здесь вообще-то бывает, что там это потопы. Когда-то я попала, что пришлось мне по воде шлепать по колено. Дасьтысьны татшӧм виччысьтӧмторъяс кежлӧ жилкомхоз босьтчис тулыснас. Мэрия сэки юӧртіс ливнёвкаяс весалан уджъяс панӧм йылысь. Кӧсйысисны весавны 78 километр канализация. Тадзи эськӧ, но шонді регыд косьтас ва гӧпъяс. Синоптикъяс серти матысса лунъясӧ оз зэр. Анастасия Михайлова, Алексей Корчма, Павел Королёв, «Юрган» телеканал.